แจ็คพอตแตก คอมเมนต์แบบนี้ บอย ศิริชัย บ่ยกเว้น ถามเอฟซีแฟนคลับ เข้าข้อกฎหมายบ่ หรืออาจจะมีการฟ้องกันเกิดขึ้นอีกแล้ว สบายดีเอฟซีแฟนคลับทุกๆ ท่านก็แล้วกัน มาพบมาพ้อกันคลิปนี้ ซึ่งเป็นเรื่องราวข้อมูลข่าวสารดนนานมาแล้วที่ข้อยบ่ได้เฮ็ดคลิปทำข่าว เกี่ยวกับแอน อรดี และกับบอย ศิริชัย ของวงใจเกินร้อย แต่ว่ามามื้อนี้จำเป็นต้องได้เฮ็ด เพราะว่าหยัง เพราะมันเกิดเรื่องราวเกิดขึ้น ท่านผู้ชม มีคนมาคอมเมนต์ใต้ น่าจะเป็นใต้โพสต์หรือใต้อีหยังต่างๆ ของบอย ศิริชัยนั่นแหละ ซึ่งคำคอมเมนต์นั่น เบิ่งแล้วก็ฮู้สึกว่าคือใส่ ร้ายป้ายสีคนในครอบครัวของบอย ศิริชัย คอมเมนต์แบบนี้เปิดหน้ามาเลย มีชื่อ มีรูปอีหยังมากมาย บอย ศิริชัย บอกว่าปรึกษาแบบนี้ฟ้องได้บ่ ว่าซั่นเด้ ท่านผู้ชม อยู่ในแวดวงการหมอลำ บ่ว่าจะอยู่ทางฝั่งไทย ฝั่งลาว ฝั่งหยังก็แล้วแต่ ส่วนใหญ่แล้ว จะเป็นวงการที่ค่อนข้างว่ามันเรื่องฟ้องกันนี่ มันเกิดขึ้นปานนอเฮ็ดใด และก็บ่เข้าใจว่าประเด็นดราม่ามันคือถาโถมเข้ามาใส่วงหมอลำเนาะ สมัยก่อนนี่ถามว่ามีบ่ ก็มีน้อย เมื่อก่อนนี่ 10 ปีหลังนี่ แต่ว่านับตั้งแต่ก้าวเข้า สู่ยุค 5G 4G 5G เข้ามานี่ค่อนข้างว่าหนักหน่วง คนเฮาเนาะ ต่างคนต่างมีสื่ออยู่ในมือ อยากเว้าอีหยัง อยากว่าอีหยังก็ว่าไปตามใจมัก เห็นคนนี้เบิ่งแล้วบ่ถืกอกถืกใจของตนเองก็ไปคอมเมนต์ว่าให้เขา คนนั้นโพสต์เคลื่อนไหว บ่ถืกคอมเมนต์ตาโตก็ไปว่าให้เขา เพราะว่าทุกคนมีสื่ออยู่ในมือ แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นดาบสองคมได เป็นมีดสองคม คันเจ้าคอมเมนต์ดี เจ้าเฮ็ดดี เจ้าเว้าดี มันก็เป็นศรีแก่เจ้า แต่ถ้าเจ้าพลาดไปคอมเมนต์เว้าแนวเสียๆ หายๆ ให้เขา เจ้าก็อาจจะถูกเขาฟ้องไปได้ วงการหมอลำนี่เป็นวงการหนึ่งที่มีการ แจ้งความ ที่มีการฟ้อง มีการกล่าวหากันนี่ หลายที่สุดอีกวงการหนึ่ง ท่านผู้ชม เอฟซีแฟนคลับ แล้วมื้อนี้แม่นผู้ใดมาคอมเมนต์ ซึ่งบอย ศิริชัย ก็ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวแล้ว เห็นบ่ วงเล็บสีแดงไว้เลย ทุกคน เดี๋ยวข้อยสิไปอ่านสู่ฟังเนาะ เมื่อประมาณ 1 ชั่วโมงที่ผ่านมานี่ ทั้งบอย ศิริชัย ก็ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวพร้อมแคป หลักฐาน ออกมาโพสต์คักแน่ว่า ขอปรึกษาแบบนี้ฟ้องได้บ่ครับ อยากตามหาเจ้าของแอคเคาท์นี้ หรือถ้าผู้ใดสามารถเฮ็ดให้ผม ว่าซั่นเด้ ได้พบกับคนนี้ ได้ ผมมีรางวัลให้ ป๊าด รางวัลนำจับ รางวัลตามหาเลย คนคนนี้นี่ชื่อว่ายายน้อย ว่าซั่น มีฮูปพร้อม ทุกมื้อนี่นะ คันคนใดสิมาคอมเมนต์แซะใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น ส่วนใหญ่แล้วชื่อปลอม รูปปลอม เอารูปคนอื่นมาใส่ แต่อย่าลืมว่าตำรวจไซเบอร์ไทยเก่งได ไปคลิกใส่คอมพิวเตอร์แก๊กหน่อยหนึ่ง ฮู้และแอคเคาท์นี่อยู่บ้านใดเมืองใด ชื่อว่าจังใด เฮ้อ พวกเจ้าเอ๋ย แล้วเขามาคอมเมนต์ว่าจังใด ทั้งบอย ศิริชัย จึงเดือดร้อน ถึงขั้นจะฟ้อง ถึงขั้นมีรางวัลนำตามหาเบาะแส พุ้นน่ะ เมื่อ 4 ชั่วโมงที่ผ่านมา คนคนนี้มาคอมเมนต์อยู่ช่องบอย ศิริชัย นั่นล่ะ เบิ่งกันเด้อ ทุกคน มาคอมเมนต์ว่า ไปนำกันทุกงานทุกหม่อง บ่หม่องกะนอนนำกัน ว่าซั่น อีหยัง บ่หม่องกะนอนนำกัน แม่นแอน อรดี เป็นเมีย หรือว่านม อันนี้นมอาร์ต ว่านมหยัง นมอาร์ตเป็นเมีย หญิงกะได้ ชายกะได้ อีหลีตั๊วนี่ บอยศิริชัย หมายความว่าจังใดวะ นมอาร์ตนี่หมายความว่าจังใด หรือว่าแม่นมที่เลี้ยงลูกของบอยศิริชัยกับแอนอรดีนั่นบ่ มีการไปไสมาไสนำทั้งบอสบอยหรือบ่ อันนี้ข้อยบ่แน่ใจ ท่านผู้ชมมาคอมเมนต์แบบนี้ ข้อยอ่านแล้วข้อยรู้สึกเข้าใจแน่ บ่เข้าใจแน่ บางคำบางวรรค ท่านผู้ชม FC แฟนคลับ เดี๋ยวอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน ทุกคนฟังแล้วพวกเจ้ารู้สึกแนวใดเนาะ ไปนำกันทุกงานทุกหม่อง บ่หม่องกะนอนนำกัน บ่หม่องกะนอนนำกัน งงบ่ แม่นแอนอรดีเป็นเมีย หรือว่านมอาร์ตเป็นเมีย ญิงกะได้ ชายกะได้อีหลี ตัวนี้บอยศิริชัย กะมี FC แฟนคลับของบอยศิริชัยเข้ามาถล่มคอมเมนต์ช่วยเหลือทันทีเลยว่า ยายน้อย เจ้าลืมกินยาบ่ มื้อนี้วันศีลเด้อ คือมาขึ้นแต่เช้าแท้ ว่าซั่นเด้ มีคนมาตอบคอมเมนต์เลยว่า คิดทางบวก ได้บ่ ยายน้อย คิดแต่ทางลบ คอมเมนต์นี้ก็มาซัดยายน้อยอีกว่า ความคิดนี้ให้มันสมกับหน้าตาแน่ ว่าซั่นเด้ อ้าโถ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รับยาได้ที่จิตเวช น้อยเอ้ย ว่าซั่น คอมเมนต์นี้ก็บอกว่า ยายจิตปกติบ่ ว่าซั่นเด้ เกลียดอีหยังเขานักหนา จับผิดไปทุกเรื่อง ยายมีความสุขมากใช่ไหม น่าสงสาร ยายที่มีใจอคติ มากๆ ค่ะ เนี่ย เฉพาะ FC แฟนคลับ การที่เปิดหน้าซก การที่เปิดหน้าออกมาแบบนี้ ข้อยคิดว่าบอยศิริชัยคงเอาจริงเอาจังแล้วล่ะ มีชื่อมีฮูปเนาะ ข้อยคิดว่า FC แฟนคลับของบอย รวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ถ้ามีการแจ้งขอบแจ้งความกันเกิดขึ้นมา ข้อยว่าบ่เกิน 2 วันเขานำจับได้โลดแหละ แต่อันนี้ก็ขึ้นกับว่าเพิ่นจะพากันไปแจ้งขอบแจ้งความหรือบ่ แต่ว่าบอยศิริชัยแคปเอามาโพสต์แบบนี้ ก็หมายถึงว่าประกาศตามล่าผู้หญิงคนนี้ที่มีชื่อว่ายายน้อยแน่นอน คือข้อยเว้าหั่นแหละเนาะ แวดวงการหมอลำน่ะเป็นวงการหนึ่งที่ค่อนข้างว่า โอ้ย ยุ่งเหยิง ยุ่งยาก โดยเฉพาะคือศิลปินกำลังจะเริ่มต้นดัง มักมีประเด็นดราม่าเรื่องนี้แหละ มีกลุ่มพวกนี้แหละมาแซะมาหยังต่างๆ โอ้ย หลังจากดังไปแล้วกะบ่หลุดบ่พ้น มันต้องมีกลุ่มพวกนี้มาอยู่สิงสถิตอยู่วงการนี้ บางคนยิ่งดังยิ่งต้องระวังโต เฮ็ดหยังก็บ่ได้ ไอก็บ่ได้ ก้าวขาไปไสกะถืกเขาจับผิด เหมือนกับว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรตามหลังต้อยๆ พู้นแหละ ท่านผู้ชม FC แฟนคลับเอ้ย เอ้า ก็มาติดตามกันตอนต่อไปกันแล้วกันว่า เรื่องราวนี้มันจะเป็นไปในรูปแบบใด ทาง FC แฟนคลับจะช่วย บอสบอยศิริชัยตามหายายน้อยคนนี้เจอหรือบ่ ก็ให้ทุกคนรอท่าเบิ่งในคลิปหน้า ข้อยจะติดตามอย่างใกล้ชิด สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปแน่ ที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณา ผู้ใดมีคำตำหนิติชม คำคิดคำเห็นแนวใด อยากส่งข่าวส่งคราว อยากส่งกำลังแรงใจไป ให้บอยศิริชัย ก็ส่งมาได้ทางใต้คอมเมนต์ สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อทุกคน สบายดี